Nar dơn gŭch puăch nar dơn. Pho đi. Ơ, kon sau mdô. Gŭch puăch iăr, puăch ndrôk, puăch sŭr. Ndô tay, tay. Ma pal sam tŏ. Ba ba ma yut gŭch mdô. Dô puăch ndrôk, dô lĕ sĭn dô. Dô chă kăn dô. Mblê lăl hăl ndôk sau. Sa ngăn sŭ. Ntâl lăl ul lăn tơ may. Ai. Nghi rinh rinh đơ may kah sa. A bi la sa ma. Ai. Plek ndrê ta ta. Sep. Mên. Hô ta ha. Ndrê ta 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 ha. Ơ, bơi sa mê nai. Kei. Bơi sa. Tâo, tâo rau tâm ba, tâo hô ah. Lơ am ê khê hên tay anh thì ta răng thì sao hả? Đào cái chân cái tay qua con. Dơ, pê ngô tâm ma pơkah sa. Kah ya. Sĭn ma sa. Hơ sĭn. Ơ, chĕt pơh pă. Puăch ndrôk chĕt pơh. Ai, pă. Pă lơ am pơh, ding anh na pơh đơn, tăng. Lơ lăn, kham bơm bơm. Ai nau tăng tum mai pho, mai pho. Păch ngai na. Pa. Ma rinh rinh ngăn dê. Nai bu at nê unh unh sa puăch iăr, mblô iăr ndê ndô mê. Ar puăch iăr ndô. Dai. Rinh ngăn a. Ndô mô pa. Na prăm na prao rlau sông sa. Na răm ngai na rba tlŏ kan hơp oh kon mê. Mô pa am bri phải, pôl bri năm. Phải tu yôt bri yôt ta yôt. Sŭr iăr ăp ntil puăch. Sau bar hơt ni ndrôk kia gŭ ma gŭ. Pê lah nkhât nkhât, pê sa sa, pê yôt rih rih, pê mât mât. Tê pa ha. Dô puăch ndrôk lĕ sĭn dô. Ơ. Dô. Na hơi. Ơ, ngâm. Pakai pin sana ta? Dô mô ndơ sa hên dô bơh at bơh kăn mê. Ai nhi lah. Mê nhi ai dô mô ta. Anh thôi đồng ý Sa puăch ndrôk, wa wang rih ma sĭn. Oh, yeah, right, glitching. Sĭn ai ta ram tay ơi. Dạ, puăch ndrôk lĕ sĭn nè. Sĭn tâm ti tăng lĕ bơh ir lơ ma sĭn nè. I hate it. Tay nè ta. Ndơ mê nuanh na sao ha, ê. Ơ, ta. Tay, mơ lơ na kôi mê ndăl pa ta. Nê yôt hach nè. Also juicy. Hương thêm. Nạp phiên ai nè ta? Kham ba ăn. Chặt ni quần. Bột bột xí mọt, ôp, bột xà rồi. Ndơ, ê, là ta. Con làm sao tao tao hả? Chay pa lah, chay ma lah kơi mi pa sa lơ pa. Ăn jen te răng bar bar maham. Sa na hâm. Ơ, srinh srinh ngăn ta he. Sa. Ê ndơ sa mŭ. Yơh rih dô yơh sa, yơh joi ndơ sông sa. Kha ta đăp bu bơh hôm he sa. Ta pŏk ta neh. Yơh rih dô joi sa ran glŏn na mŭ. Bơ he du hei ăp nih. Rih kon nih ton tâu dô. Dŭt ta o a joi ndơ sa đăng srah ngônh. Ăp ntil. Sĭm o joi ndơ sa đăng mât oh mât kon phê ră gă. Gĭt nau bih êp gĭt tam dă. Joi ndơ sa đăng. Măch huay na joi ndơ sa đăng. Ôi geh hăm geh ndơ sa. Ang kren brah tê tep tê brah. Rih. Yor mân ndơ sông sa. Sĭm ba ba bla ting rih. Mâp rih. Tê tô ba hăp sĭn du sau mê. Tê tô lơ krong rinh ơi nhê tê mê. Păng hăn ta đah rơi sa, păng plek plek plek. Kê kôk na na ơ sau. Yo. Ndrô. Tât mông pơgơh ai ma yơh tât pơgơh. Bơ ăp lĕ geh ndơ rau thơm ba ba tŭ ueh đŏng yơh, mhe pa bŭt pơ nê.